Rimchaksoenga gitalgipa pringni bakna. Ka·sara ka·rimchaka jongada noabirang, dingtangmancha da·alde anga MGS Mikkimchini pagipa ong·e na·simangna anga agan chanapaniko on·na gita sikenga. MGS Mikkimchiko chonik simaiamo pangnan. Uni gimin choniknabe, anga pagipa donga. Na·simang MGS-rangko pangnan case ka·a, ong·gija kattarangko agane case FIR ka·a ka·a ine mingna manderang aganrongamo. Pangnan chonika, pangnan onika MGS Mikkimchiko. Uni gimin bini pagipa anga donga. Ka·sapae na·simang choniknabene. Anga dedrangko poraiaton seng·atna man·atna inesa angade poraiata. Uni gimin na·simang MGS Mikkimchi gita poraibo, aroba gisik nangbo. Uni gimin jawani chonikako, jawani onikako man·jana gitan anga MGS pagipa kattako na·simangna aganatenga. Na·simang MGS-ko choniknabe, biade seng·a man·a, raka dal·a, katta man·gipa, agana sapgipa me·chik ong·a. Uni gimin ka·sapae da·a nikoba MGS Mikkimchiko troll ka·a, da·a nikoba MGS Mikkimchiko troll ka·a. Ia katta chokna man·jaba. Na·simang maina mancha MGS-ko mikbuenga? Angni demechik saksa kam·kamha MGS Mikkimchide. Uno anga biko namram koros pon·e poraiatjokma. Biko anga namram katta ong·gija namnama skul watjokma. Uni gimin anga cha·pil ringpilgija MGS-ni pagipa ong·e, chinga jikma jikse kotot kotot a·ba game, ruat radi gane, mikka bitchi ringe, ajak ka·e, dina skie chinga biko poraiata. Uni gimin na·simang MGS-ko chonikpanabe. Maina MGS-ba an·tangni gisiko tanong sakchelgipa me·chik saksa ong·e, biaba an·tangna seng·aniko man·aniko skie ra·jok. Uni gimin ka·sapae MGS-ko chonike roanide grana katta ong·ja. Aroba bia dal·a dal·a case-rangkon biaba chalaipaongjok. Crore-ni case-rangkon biaba case chalaipae nipaenga. Indakerang daka chinga pagipako mikchi ong·ata. Uni gimin ka·sapae YT jakkalgiparangba chonikatpanabene ripengrang. Angade na·simang mol·molgen, na·simang MGS Official-ko chonikpanabene, angni bi·sa saksa kam·kamhan. Uni gimin angade na·simangko mol·mole, agan kan·dike janapatenga, mikkangchide ka·sapae na·simang jekpanabe aro onikpanabe. Uni gimin MGS-ba an·tangtangni dangakoha rim·akoha man·akoha cha·onga, Bangalkoba, Nepalkoba, miksaba dongja, ka·saba dongja, na·songa maina mangmanghan digi bu·ari bu·ari man·angtokongjok. Angade pagipa ong·e gimiknan skul dokongo da·ning. Uni gimin skun ka·kit pil·a, mesak pil·a. Uni gimin mikkangchide dakpanabene ripengrang. Uni gimin bang·a YT-o chonikaniko nike anga niksamsoa gnang agana bikoba aro name jawani chonikoba jawani onikoba chakchakaibone anone ine angade in·bande manchonga. Uni gimin ka·sara angni nogipa jonggiparang apsan ku·monge dongna, noele dongna ine joton ka·bo, nokgri jamgri chingade nikjamaia. Jawani nokni galao nokpulpu jambulpu donge mingna chingade nige dedrangko skibata. Nokba dongja, jamba dongja, ka·sapae an·tangtangni bilgita jakgita biaba ga·brit kongpil cha·tokonga. Uni gimin da·a chonikpanabene ripengrang, ano saksa kam·kam Mikkimchiko chonike onike ropanabe. Angade na·simangna dakgrikna, su·grikna, gisina ka·sanaba gnatjonga. Uni gimin namao janggi tangchina ineha de na·simangko agatonga, pilaknan mitelbejok.